Shvngbe kaq svng pàmvrà deni taq lú tiqlv́m shvshv́r svng rì ò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shvshv́r svng tiq pè í we Saint Bruno ò lvpat mvshv́r svng kà shvlv́m wa í. Saint Bruno nø dvgùng vl we døngku tiqrvp kèní shuq yà ngà nø Reims myuq ò bø̀ngshv̀ng we noqngø̀m tø̀ngnø taq vl yà ngì we íe. Àng vsvk 25 nøng taq shvrúngshú vyà svng kv́mshì lún yà ngà. Golúng myuq taq gvray bv̀nlì wa nø rúng yà ngì we tiq gǿ íe. We shvrà taq rúng we 1 nǿng vlē bǿì mèpvng nø Saint Bruno Reims shvrúngshú gø̀rwang ò shølshú vgo ku bv̀nlì døngjá rì we mvtaq shvngø̀mré paqzí dvp svng gø shølshú tiq gǿ shvrà kèní vsùng ráà we íe. Saint Bruno taq kèní wedø í we bv̀nlì gvbà døngjá rì svng 20 nøng naq høq rí bǿà mèpvng nø àngò svra do pè taq kèní dvtú we vdòng svra do zùng svng shvngøtshú svra tiq gǿ ku vrá dvzømshì vdu yà ngì. AD 1075 nøng taq Kanan Ubdi nvng ceng we University ò shølshú vgo tiq gǿ ku bv̀nlì dvtú yà ngà we íe. Saint Bruno àngò svra do pè lvpat bé bǿì mèpvng nø we móng taq shvngø̀mré svng vtù gvcvt we vsvng rì bùng ráì nø Marmasus wa tǿshì we tiq mvdò taq kèní we rvgaq svng vtvr ráà we rvt vtshì vdu yà ngì we gø íe. We dvgvp kèní Saint Bruno nø àngò rv̀mnvng vchuq gǿ nø kàciq gv́lshì nø AD 1084 nøng kèní paqzí tvrà taq àngshvr tiq tvrà svng mv́npà ngò nø vjú røt dvzaqshì we tvrà kèní lvpat àngshvr svng vrvng pv̀ng yà ngà. Àngmaq nø dvshà mvhøt we tvrà vdòng vjú røtshì we dvrá shvdøkshì we í vlacè tvrà taq dvzaq dvkv́ngshì ráì we íe. We rvtø̀ kèní Carthusian mvdò svng poqpv̀ng rá nø Yesu àngmè Mari kaq svng gø vlǿmshì nø dvgùng shvring we dang rì wa pv̀ngshì ráì we gø íe. Saint Bruno nø Châtel myuq taq 6 nøng rvzē rúng bǿì mèpvng shvbín koqkv́m pè Urban vní ò paqzí zíshú vyà rúng tv̀ng taq rúng vdu yà ngì. We dvgvp shvbín koqkv́m pè ò àng mv̀nggá nø shvbín koqkv́m pè Saint Gregory shvngøt bvt taq pv̀ng ráà we shvrúngshú rì ò lvpat vlíng vposhì we tvrà svng dvtut dvzøma lúnlv́m dvpvt íe. We rvtø̀ taq Saint Bruno svng Italy móng bolap kèní cø̀ldap nvng gv̀mzø̀ koqkv́m pè Henry maq kèní vtù gvcvt we gø vhø̄m yà ngà. Saint Bruno taq kèní Calabria taq shvrúngshú zùng tiq lòng svng gø vrvng ráà we íe. Àng nø we shvrà taq ni vsvk 72 nøng taq lvpat we yà ngì. Saint Bruno nø àng taq kèní ngv̀nshà rì ò gvcvt vtù we dvhø̀ taq shvrúngshú zùng 250 zùng svng mvkok nø vsùng yà ngà we gø íe. Saint Bruno àng kaq svng cáng cv́ngshì we vsvng rì kaq shvlutshú pè wa nø mvcvtshì yà ngì we gø íe. Mòngkà taq shvnøng we shvngbe kaq svng oqà.